Иахьатәи аамҭазы аҭаацәагьы арҵаҩцәагьы зегьы зыԥшыз ашәҟәқәа аҩбатәи ахәҭа ааит, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа ирызхаша Аԥсны ашколқәа зегьы. Изеиԥшроу иахьатәи аамҭазы аҭагылазаашьа, иарбану иаараны иҟоу, иааз аԥсуа ҳашәҟәқәа роума, Урыстәылатәи ашәҟәқәа роума, иааидкыланы шәаҳзалацәажәа. Уажәы иахьа иалагӡаны ҳалагеит ашара 10-тәи, 11-тәи классқәа рзы рҵага шәҟәқәа, Урыстәылантәи иаҳауз. Ари аҩбатәи етап ауп. Иҵегь иаараны иҟоуп, ҳазыԥшуп, ацхыраара дууп, уажәыгьы ҳара ҳзы ари аҩыза ахҭыс ҟамлаӡац, 37 нызқь цыра иахьа иаагоуп. Иахьазы иаагоуп 10-тәи, 11-тәи классқәа рзы еиуеиԥшым амаҭәарқәа: аҭоурых, аурыс бызшәа, алитературеи, агеографиа, биологиа, физика, химиа, геометриа уҳәа, абарҭ амаҭәарқәа рыла ашколқәа зегьы еиқәҳаршәоит. Иахьа Гагра араион ала ҳалагеит. Нас убас раион цыԥхьаӡа, школ цыԥхьаӡа иаараны иҟоуп, ироуеит. Азымхарақәак ҟалар, иҵегь еиҭа иаараны иҟоуп абарҭ амаҭәарқәагьы, избанзар, зны-зынла ахәыҷқәа ашкол аҟынтәи даҽа школк ахь ииасуеит, нас, иаҳҳәап, ҩышықәса, хышықәса рышьҭахь ахыԥхьаӡара иацлар ауеит ашкол аҩныҵҟа, акласс аҩныҵҟа, убри азы убас иазԥхьагәаҳҭахьеит, абарҭ афондқәа рҿыцра иҵегьы ҳгәы иҭоуп. Уаанӡагьы иаахьан, ижәдыруеит, актәи, абжьбатәи классқәа рзы. Шәи хынҩажәи жәаҩа нызқь цыра, урҭгьы зегьы рзаҳшахьеит. Уажәы агәаҭарақәа мҩаԥаҳгахьеит, џьара-џьара рхы ишадырхәо. Хымԥада, абарҭ ашәҟәқәа роуп рхы иадырхәаша, избанзар, азҵаарақәак цәырҵхьеит, абри ашәҟәы ҳгәаԥхаӡом, иҳаналаӡом ҳәа, уи азин аӡәгьы имаӡам, избанзар, ҳара ҳаиқәшаҳаҭны Урыстәылатәи аҵара аминистрреи, араионқәа зегьы ҳадҵааланы абас ҳаимадан, убри азы дызусҭазаалакгьы арҵаҩы ихы иаирхәароуп, азин имаӡам ахәыҷқәа ираҳәара, абри ашәҟәы роуп ҳәа, абри ҳаналаӡом ҳәа. Убри иҵегь наҵшьны исҳәар сҭахуп. Сгәыӷуеит иаарласны ашықәс иалагӡаны аабатәи, ажәбатәи классқәа рзгьы иааҳгоит арҵага шәҟәқәа. Иҵегь ҳзахьӡаз, аҵара шықәс аналалоз аԥсуа ҭыжьымҭақәа ара ижәбоит, ҳаԥхьа иқәуп аиҭаҭыжьра акыраамҭа ҳазыԥшын, аԥшьбатәи, ахәбатәи, 10-тәи, 11-тәи классқәа рзы аԥсуа бызшәа арҵага. Насгьы ахьыԥшылаҩра, уи усгьы есышықәса ирзаҳшоит ахәыҷқәагьы, уажәы иааҳгеит аурыс бызшәа азы ахԥатәи класс азы, аурыс литература абжьбатәи класс азы, аусуратә тетрадқәа жәбоит, ара ҳазну адунеи азы аиҭаҭыжьра алшахеит, алыршахеит. Убри азы убас ихабарҭәаауа абызшәагьы, ҳара ҳҭыжьымҭақәа, ҳара иҳалшо ҳагӡоит. Уажәы аиқәыршәара ҳаҿуп ахԥатәи класс азы иҿыцу арҵага шәҟәи аусутә тетрадқәеи, уа амультфильм ацзаауеит. Аҩбатәи класс азы ҳашьхьеит, ижәбахьеит, апрезентациа ҳҵахьеит, уажәы ахԥатәи класс, сгәыӷуеит, иаарласны еиқәҳаршәоит. Насгьы хыхь исҳәахьеит. Саҭамыз, уи ашәҟәы иахьӡу ишԥоу, изызку? Иҵаҳҵап аԥсуа бызшәа ахԥатәи класс азы. Уи адагьы анбан ҿыц аиҭаҭыжьра ҳгәы, аиҭаҭыжьра акәым, аиҭақәыршәара, аредакциа ҿыц, сахьала ибеиахоит, абас асахьаҭыхҩцәа бзиаӡа ҳаԥшааит, иақәшаҳаҭхеит, Адгәыр Ӡаӡариа иоуп еиқәзыршәо, нас аҿарацәагь ҳаԥшааит, асахьаҭыхҩцәа иҳацхрааша, ашколқәа рынӡатәи ашкол ахь ицаанӡа, уигь хазы цхыраагӡаҵас, анбанҵас ироуеит уажәы ашәҟәы. Убырҭгьы иаарласны, сгәыӷуеит, ирҭҳажьуеит, ишәҳарбап, ирылаҳарҵәап ахәыҷқәа. Уажәы иаагаз ашәҟәқәа иаразнак ирызшахо, мамзаргьы иааиуа аԥхьаҟа аҵара шықәса азыҳәан ирзышәшо ишԥаҟоу? Иаҳҳәап, ахәыҷқәа макьана иахьымӡаз аахәара, мамзар излымшаз, убырҭ ираҳҭоит. Егьырҭ, ишахьынӡаздыруа, даараӡа ирацәоуп ахәыҷқәа, иаархәахьеит ашәҟәқәа 10-тәи, 11-тәи классқәа рҿы итәоу. Егьырҭ, иаҳҳәап, изыԥшыз аҟан, урҭгьы, хымԥада, ироуеит, азин роуеит, ашкол библиотека аҟынтәи аҳәара ҟарҵоит, ашкол аҟынтәи ироуеит. Аха аӷьырак иааиуа цәыббрамзак азы ирзышәшода, егьа шықәса, аҵара шықәс ҿыц. 11-тәи, 10-тәи ахь иҭало, урҭ, убарҭ ироуеит, ааи. Абра ҳазну адунеи жәанышә ҳәа аԥшьбатәи акласс аҿы ҳазну адунеи аҟаӡам, иахьынӡаздыруа. Уи аԥхьагәаҭоума аҭыжьра, мамзаргьы ахԥатәи иацырҵо ишԥаҟоу аҵаратә система? Уи уажәы алацәажәара ҳаман аколлегиаҿы, адҵақәа рымоуп аусуратә гәыԥқәа, аиҭахәаԥшра иахаҭа апрограмма. Избанзар иоуп уадаҩрақәак, ахәыҷқәа инарзеилымкаауа, абызшәа ахьыцәгьоу еиҳа ирмариатәуп ҳәа ргәы иаанагоит аспециалистцәагьы. Убри азы убри иаарласны ишәаҳап ҳәа аҭак сгәы иаанагоит.